अबे, इनका जगी को फोन है? कौन बोली रियो दादा? मैडम, हम चंपक बोल रहे हैं डेढ़ इश्किया क्लब से। सबसे पहले आपको नमस्कार करना चाहेंगे। हाँ, करो नी। नमस्कार। हाँ, हाँ, बोल। मैडम, हमारे क्लब ने वैलेंटाइन के उपलक्ष्य पर एक थीम पार्टी रखी है, उसके बारे में जानकारी देना चाहेंगे। कई है यो? अरे, कई लोन वोन को फोन तो नहीं है? नहीं, नहीं मैडम, हम तो डेढ़ इश्किया क्लब से बोल रहे हैं। आपको वैलेंटाइन डे की जो सेलिब्रेशन है, उसके बारे में जानकारी देना चाहते हैं। मैडम, जान सकते हैं आप शादीशुदा हैं या प्यार में हैं? कई मतलब थारो? हैं? कई शादीशुदा लोगन प्यार नहीं करे कई? नहीं, यो "या" क्यों लगायो तूने बीच में, यो बता। या? मैडम, समझ गए कि आप शादीशुदा हैं। देखिए मैडम, वैलेंटाइन डे पे हम पूरे वैलेंटाइन सप्ताह की थीम रखेंगे, जिसमें सबसे पहले रोज डे की थीम रहेगी। रोज, रोज? ऐसी कितना रोज की पार्टी है? माफ कीजिए मैडम, आपको जानकारी दे दें कि पार्टी तो एक ही दिन की रहेगी, लेकिन उस दिन सबसे पहली थीम रहेगी रोज की। रोज, रोज, फूल होता है ना मैडम, फूल। अरे, फूल की तो कई बताऊं थारे मैं, छोरा का बाबूजी कली गोभी को फूल लाया था, ने वही इतनी इल्लड़ निकली ओमें कि ढोर का आगे डालियो नी मैंने, तो ढोर भी खाने के तैयार नी। तू कौन सा गांव को है? थारा आड़े भी ऐसा ही आई रिया कई गोभी का फूल, बिल्कुल सड़िया हुआ? माफ कीजिए मैडम, ऐसी कोई जानकारी नहीं है हमारे पास। अरे, तो जानकारी रखनी चाहिए नी फिर पूरी। मैडम, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हम रोज की बात कर रहे हैं, गुलाब का फूल होता है ना मैडम, उसकी बात कर रहे थे, ना कि गोभी के फूल के लिए। खैर छोड़िए मैडम, आपको अगली थीम के बारे में जानकारी दे देता हूँ मैं। अगली थीम रहेगी प्रपोज डे की। कई कियो? पेरपोस भी लानो पड़ेगो कई? अरे, दिवाली पे ही नयो पेरपोस लाई थी मैं। उना भामटिया दुकानदार ने चाइना को दे दियो धोखा से म्हारे। तूतला तूतला निकली गया उका, ने आखा घर में कचरकांड हुओ जो अलग। अरे, सत्यानाश हो इना चीन को तो। देख भाई, पेरपोस तो तूज लियाजे, म्हारा कने तो अभी नहीं। अरे मैडम, हम प्रपोज डे की बात कर रहे हैं। प्रपोज करते हैं ना मैडम, वो एक दूसरे से पूछते हैं, "मुझसे शादी करोगी कि नहीं करोगी, मुझसे प्यार करती कि नहीं करती?" उसकी बात कर रहे हैं मैडम। खैर छोड़िए, हम आपको अगली थीम के बारे में बताते हैं। अगली थीम रहेगी मैडम चॉकलेट और टेडी की। कई के चॉकलेट? चॉकलेट से याद आयो म्हारे, थोड़ा दिन पहला कई म्हारी जेठानी का छोरा को जन्मदिन थो, तो मैंने उके चॉकलेट को पुड़को लाई के दियो। तो ऐसी टेढ़ी टेढ़ी हुई के न म्हारे देखने लगी, तो म्हारी सासू वा भी उकी तरफ बोले हमेशा। म्हारी सासू के मालूम नी अभी कि एक बार जायदाद को बंटवारो करी देगी नी, ओका बाद इके झूठे मुंह नी पूछेगी म्हारी जेठानी। कुछ समझ नहीं आ रहा, आप क्या बोल रही हैं मैडम? अरे, मैं बोली री हूँ कि चॉकलेट को पुड़को देके मैंने कई गलती करी, तू ही बता बीरा म्हारे। ने फिर दोई सासू बहू ने खाई तो ली, गुड़ खाए ने गुलगुला को परहेज करे। ऐसी टेढ़ी टेढ़ी हुई री थी तो नहीं खानी थी चॉकलेट। ये आपकी परेशानी हम समझ सकते हैं मैडम, लेकिन इसमें आपकी कुछ सहायता नहीं कर सकते। चलिए छोड़िए, हम आपको हमारी अगली थीम के बारे में बताते हैं। अगली थीम रहेगी मैडम प्रॉमिस की, प्रॉमिस डे। अरे नी बीरा, उना प्रॉमिस का पेस्ट से तो म्हारा दांत आखा ही सड़ी जाए, ने कीड़ा पड़ जाए म्हारा दांत में तो। मैं तो कई करूँ, हल्दी ने नमक ने सरसों को तेल, ये सब मिलाई के ने उससे दांत मांजी लूँ, बिल्कुल चकचकाट हुई जाए। हींग लगे न फिटकरी, ने रंग भी आए चोखो, है कि नी? अरे मैडम, ये वो प्रॉमिस टूथपेस्ट की बात नहीं कर रहे हैं हम। प्रॉमिस, वादा, वादा होता है ना मैडम, उसके बारे में बात करें। चलिए, हम अगली थीम पे बात करते हैं। अगली थीम रहेगी हग डे और किस डे की। अरे, कई बेमौसम का भुट्टा कई अच्छा आए कई? थने न म्हने, घाल कुत्ता ने। देख बीरा, भुट्टा को किस तो म्हारा छोरा छोरी बिल्कुल खाए ने उनका दस्ता लगना शुरू हुई जाए। थारा इना किस का चक्कर में हगी हगी ढेर कर देगा, फिर सूंघतो रीजे। मैडम, कैसी सुगली बातें कर रही हैं आप? मैं वो वाले हग और वो वाली किस की बात नहीं कर रहा हूँ। चलिए छोड़िए मैडम, हम मेन थीम पे आते हैं। हाँ, हाँ, बोल। मैडम, 14 की शाम को मेन थीम रहेगा वैलेंटाइन का। ओ, ओ, रुक, रुक, रुक। कई कियो? 14 दिन को क्वारंटाइन? अरे, हम क्यों जाएंगा क्वारंटाइन में? हमारे कई करोनो हुओ है कई? इतनी देर से ढंग से बात करी री हूँ तो जबरन उटपटांग बकी रियो है। ने जीके देखो, उके फोन करी न करोनो, करोनो, करोनो चिल्लाने लगे, बड़बड़ाने लगे। थारा बाप को राज चली रियो कई? हमारे 14 दिन कमरा में भेजी देगो उना क्वारंटाइन का। रुक जा, अभी छोरा का बाबूजी से बात करूँ नी थारी, वी हेड़ेगा थारे ने वीज सही करेगा थारे। अरे लाकड़ा पड़ियो, मसान खलियो, पेला बोलनो थो नी थारे कि हमारे क्वारंटाइन करेगो तू 14 दिन का लिए। इतनी देर से म्हारो माथो खाई गयो, पेला बोलतो नी तो वहीं का वहीं थारा तोता उड़ाई देती मैं। हैं, थारी हिम्मत नी हुई पर। 1 मिनट, 1 मिनट, आपको ज्यादा ना परेशान करते हुए आपसे अंतिम जानकारी लेना चाहूंगा मैडम। आपके मोबाइल में बीच में लाल बटन दिख रहा है मैडम आपको? हाँ, हाँ, है लाल बटन। उसको दबा दीजिए। हाँ, दबाई रही हूँ। सर, कहाँ से लाते हो ऐसा डेटा ढूंढ के आप? मुझे ये जॉब नहीं करनी सर, माथा दुखा जाए, मैं जा रहा हूँ जॉब छोड़ के।